Tao kenadaipu Konyak kahtalan te tao pone yahpu ngaolan üwangne ponge tamnang. Tao phei jamshe toman phei DC Mon-e Konyak kahtalan te shinge yahlak jingne she, üne Konyak jatnyu te moilan-e shing ngohlak jingne she hanghipa information pha ngohnang. Hatüo kih-e taowe Konyak ngao me lüpyange hatüo me information ja hüke phapu ngohnang. Hatüowa hangne ipu ne mengma-a, toman Konyak kahtalan Nagamese-e English she shingpulan ma ngohnang. Tüokhei Konyak ngao me noi shinge tamlak jingne she, üne yoi kahta ngao me ngaoyange moilan-e shinglak jingne hatüo information phapu ngohnang. Hatüo ünyei ne pumeinok me nyüompalan üne-o associate pastorlan numan kaiye yopnok me tange Konyak pangnyu hate Konyak pumeinoklan te hüke information pha she-o shepu hatüo ngao üwangne jai tamnang. Hatüo me DC Mon-e ipu-a Konyak kahtalan ünyei ne toman kentinglak jingne she hatüo me information phapu-a Konyak kahtalan ünyei ne phao me kemwante, kah me tawante, ünyei ne naoshelan üne-o netanlan hangshin ngohnangki kentinge kemlak jingne she hüke ipu ngohnang. Hatüo hangne she ipu ne mengma-a, tenyihpu kahtoknyu-o mengkhan meng hüke taipu ngohnang. Hatüo jingne Konyak kahtalan kah te tawante üne phao me kemwante, sipailan jing hatüo uniform yahyange yeshikema-a keme yongpu me sipailan kih-e phaopalan kih-e hüke yekemlak jingne she DC Mon kaiye Konyak kahtalan te information phapu ngohnang. Hatüowa toman moilan-e shinge yahlak jingne üne Konyak jatnyu me yemeipu toishao yengailak jingne she hüke ipu ngohnang. Tüokhei aoyin aoshin Konyak kahtalan ngohnang, yoiyoiye hüke kentinge kemlak jingne ünyei ne village councillan te hüke DC Mon kaiye yoiyoi chingshao me kentinge ngohlak jingne she hüke ipu ngohnang. Tüokhei toman Konyak kahtalan-a yopnok me hei hüke ülam li jaipu ngohnang. Tüokhei pastorlan phei ngaoyange, yeshikema deaconlan phei ngaoyange yopnok me tange hüke information phalak jingne ükhong jimpu nyoi me hatüo kihpu wongpong ngao public nyuhalan te shingne tam she-o she DC Mon-e ipu kih-e tao yelakpe Konyak kahtalan te Konyak ngao me ngao tamnang. Tüokhei Konyak kahtalan toman kenting ngohlak jingne she hatüo ngao ponge tamnang. Ngao hatüo me laknang. Aoyin aoshin-e jaiyok teki, üne-o laiyok teki, moilan üshei te Kahwange ünyei moimanpa. Hatüo video-a numan ne wongpong ne mengpu ne mengma, hatüo share ne mengkei-o she hatüo ngao-o jaiye tamnang.